Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, hnub no peb twb tseb txij no rau tod sab tod lawm, rau koj li lawm ces tshuav sab ntawd, tshuav roob no sab tid xwb ces peb tus me nyuam ntxhais no kuj tuaj teb thiab na, tus me nyuam ntxhais no mas keej tiag tiag. Nws niam tuaj txog puag tim no lawm, nws taug txoj kev no tuaj, nws niam tuaj txog tim no. Koj nrog koj niam tuaj los? Xav koj phob tsis tuaj. Tsis tuaj los? Txog pab nram no lawm na. Tuaj txog no lawm. Pab tim tej roob hav tid, toj roob hauv pes, khiav sawv zis xwb na. Ua lub dab laug thiab, ua koj nws faib tag nrho dua lauj, pov los. Ua cas, ua cas koj muab qhob noom faib rau no thiab? Ua tsaug na, tsaug na mus no.